Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсв күцәҗ, Хальмгт амрлһна орм тал йовдг хаалһс ясхмн. Эн җил региона чинртә Утта — Үст — Цаһан Амн замин 13 дууна участк ясхмн. Эрдмчнр белдврин көдлмш төгсәв. Цагин зуурин хаалһин темдгүд болн зәңглһнә самбрмуд углгдв. Эндр өдр подрядн организац хаалһин девскр термдлһнә көдлмш кеҗәнә. Утта — Үст — Цаһан Амн хаалһиг Хальмгин улс икәр олзлна. Эн хаалһ Иҗлин көвәд күргнә. Энд заһс бәрҗ, усна көвәд амрч болна. Ясврин көдлмш төгссн хөөн һол күргдг хаалһ әәмшг уга сән талта болхмн. Хальмгин 300 һар баһчудт цаг зуур көдлмш олхд дөң болв. Таңһчд зуна амрлһна цагиг тустаһар давулх саната баһчудын то җил ирвәс өсәд йовна. Келн-улсин «Демографь» төсвин таңһчд көдлмш харлһна, әмтиг көдлмшәр теткҗ, сән тал тогталһна зураһар җил болһн түрүн болҗ көдлмш кеҗ, мөңг авх көвүд-күүкдин төлә цаг зуур көдлх көдлмшин орм бүрдәгднә. Көдлмш өгчәх улс күцц нас күрәд уга баһчудт шишлң медрл керглгддг уга көдлмшин орм өгнә. Эннь һазр ахулһн, косметическ ясвр, обелискүд цеврлҗ ширдлһн, ветеранмудт социальн дөң күрглһн. Үй наста баһчудт шин эв-арһс дасхҗ, көдлмшин үүлдврт иҗлдүлҗ, түрүн җалв болн материальн дөң әмтиг көдлмшәр теткдг цутхлңгас авх арһ өггдҗәнә гиҗ Хальмг Таңһчин вице-премьер, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министр Марина Ользятиева келв. 2024-гч җилин эклцәс авн көдлмшәр тетклһнә органмудын нөкдтәһәр 309 баһчуд көдлмш олв. Зуна цаг амрлһна болн сурһульчнрин завсрин цаг болсн деерән сурһулян чиләҗәх баһчуд дипломан харсна. Элстин дунд сурһульст багшнрин болн оютнрин дааврта цаг эклв. Сурһулян төгсәһәд күцәсн квалификационн көдлмш дипломд күргҗәх сүл ишкдл болҗана. Энүг авхар көвүд-күүкд кесг җилмүдт темцсмн. Мана үүдәгч баг колледжин сурһулин аудиторьмудт одв. Цааранднь тодрхаһар келгдҗәнә. Социальн технологин Әрәсән государственн ик сурһулин Хальмг филиал бат материальн-техническ улта, өөдән медрлтә көдләчнртә эн цага сурһулин заведень болҗана. Энд дамшлтта багшнр көдлҗ, тогтсн эв-арһс эн цага инновационн педагогикин болн зәңглһнә технологта хамднь олзлна. Олн меддг эврә күцәмҗәрн болн тогтсн авъясмудар, сурһулин немр зураһар, соньн сән чинртә төсвсәр эн цага учреждень абитуриентнриг оньдин соньмсулна. Хахлынова нертә эмчин колледжд бас оютнриг невчк үүмүлҗәх цаг ирв. Иргчдән эмчин халхар көдлх баһчуд дааврта кевәр дипломн көдлмшән кеҗ, энүг харсхдан белн бәәнә. Иргчдән эднә һарт күүнә җирһл болн эрүл-менд тусхмн. Ямаран чигн профессиональн сурһулин учрежденьд диплом харслһн дааврта гисн девсң болҗана. Дипломн көдлмш болһн сурһулян чиләҗәх оютнрин кесгтән нәрн кевәр кесн көдлмш гиҗ тоолгдна. Эн җирһлд тохрах белн төсв болна. Энүг күцәсн кемд кесн шинҗллтс болн авсн медрлмүд иргчдән кех көдлмшт керглгдхмн. Чимдә Наталья, Дорҗин Наталья, Цуглинов Владимир, «Таңһчин өдр». «Тюльпанчик» ансамбль Кыргызстана «Наристе» нарт-делкән бичкдүдин фестивальд орлцв. Үй наста артистнр сән гисн бииһән үзүлв. «Ойратские наездницы» Әрәсән ачта артист Валерий Эрдниевин тәвсн шин би үзүлв. Фестиваль мөчн сарин эклцәр давв. Энүнд олн зүсн орн-нутгудын элчнр орлцв. Тер дунд Өмн үзгин Корейин, Түркин, Моңһлын, Сербин, Хасг орн-нутгин, Башкортостана, дәкәд болхла Кыргызстана долан областьмудас Бишкекск дельфийск наадна дииләчнр орлцв. Фестивалин йовудт мана коллектив үүдәлтин харһлтст, мастер-классмудт, номин-дамшлтын конференцт, урчнрин искусствин һәәхүлст орлцв. Дәкәд болхла балһсна тууҗин-сойлын объектмудт болн Иссык-Куль нуурт бас одв. Нарт-делкән бичкдүдин фольклорн фестивалин һол күцлмүдин негнь — олн келн-улсин сойл хадһлҗ, кесгт медүлҗ, дамшлтарн болн медрләрн хувалцлһн. Фестиваль коллектив болһн үзүлсн парад-дефилеһәр төгсв. «Тюльпанчик» коллективин һардврин темдглсәр, эдн дарани фестивальд орлцхар Татарстанд одхмн. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.